Sangka bag-ong kasal ang nag-honeymoon. Excited kag malipayon gid si Teryo. Tungod amo dya ang ginahulat na nga tinion pagkatapos kang kasal. Pagkatapos kang honeymoon, pagkaaga, nagbangon si Terya sa kama, kag nakita dya ni Teryo. Honey, diin ka maagto man? Ay, manaog lang ako, honey, ah. Maraha lang ako kang pamahaw natun. Si honey bala, sa aga nga dya, ikaw ang kan-un ko. Dali bala dya. Honey. Dungan, ginpabatang ni Teryo si Terya, kag nagbakbakan liwat ang mag-asawa, kag naturugan sanda pagkatapos. Nagbangon pa gid si Terya sa kama, tungod natalupangdan na dya nga adlawun run, kag nakita liwat dya ni Teryo. Honey, diin ka ruman maagto man? Sa dalum lang, honey. Maraha lang ako kang lunch natun. Wara pa kita makakaun. Indi run, honey, ah. Sa tag-irigma nga dya, ikaw ang kan-un ko. Dali bala rugya. Honey. Ginpabatang pa gid ni Teryo si misis na nga si Terya sa kama. Kag liwat, nagbakbakan pa gid, hasta nga makaturog liwat sanda. Nagbugtaw pa gid si Terya, kang makita na nga dulum run sa gwa. Nagbangon liwat tana para magraha tungod nga gabii run. Pero sa gihapon, nakita ruman tana ni Teryo. Oh, honey, sa diin ka ruman maagto? Honey, wara pa kita makakaun halin kaina. Ay, maraha lang ako kang yapon natun. Ayos lang ria, honey. Tungod sa gabii nga dya, ikaw man gihapon ang kan-un ko. Dali bala rugya. Honey. Ginpabatang liwan ni Teryo si Terya sa kama, kag nagbakbakan liwat sa bilog nga gabii, hasta nga naturugan liwat sanda. Pagkaaga, nagbugtaw si Teryo kag tungod sa kakapoy, wara na run natalupangdan nga wara run si Terya sa tupad na. Ginsagap na dya. Kag nahangyus dya kang nakita na si Terya nga hublas, nagasaka naog sa hagdanan, kag nagapadudos dya sa garabayan kang hagdan. Honey? Dyan kaw gali? Andut nga nagapadudos kaw dyan nga nagahublas haw? Kag sa tunga pa kang garabayan kang hagdanan? Ano ang natabo kanimo man? Ay, honey. Nakabugtaw ka run gali. Dya ayhud, ginainit ko lang kang makadali ang pamahaw mo.